Mayap a yabak pu kekongan, kabalen. Atyu ku pu keni king Portland, at ngeni pung aldo iti atmu king karimlang karimla, 12 degrees Fahrenheit mu pu. Ngeni, banting upaya ing alabanan ku ing dimlang ini, menintun kung metung a poesyang mapali. At oini, ikit ke ining poesya na pu ning Ari ning Parnaso, Renato B. Alzadon. Ini pu sinulat ne ketang Hulyo, ining atyu king Nicaragua para sumaup mamutung korona kareng poeta laureado karin. Viva Revolución! Viva Revolución! Ing gugulisak da ding makapalibut a tau king plasa, makatas la gamat king pangasakmal da. Viva El Sandino! Viva Nicaragua! Aku ing gamat ku tatas ke mu naman, Viva Revolución, ngakung makiagnan, nung ila maglua la, maglua ku mu naman, uling magrebelde ku kapanandaman. Panandaman ku king atyu king daya ku, dayang Kapampangan rebolusyonaryu, ngening magsalbat ya ing kakung amanu, Viva Revolución! Ing gugulisak ku. Nanu tang ulaga na ning plumang ini, nung bitasang e ya biasang magrebelde, mayap pang e na ku watas pang mesabi, nung king amanu ku ala ku ring silbi. Viva Rubén Darío! Viva el poeta! Viva Revolución! Ing gugulisak da, at ngakung sasabi, Kapampangan, luid ka, Viva Revolución! King amanung mana. Dakal pung salamat. Aku pu i Ernesto C. Turla, a memuge para keng Ari.